Mace agoijjé, mora mas to, kene agoijjé. Bañcor bibi hoódde mora mas kiyólla acíl. Hé. Yíanor foticót bañcor tulu gauru. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja eggúa añára bidiyó loiyóre onórar hañsé házir óiyi, alhamdulillah. Ekkán añárar bái ibá asé, ar age óilla boóut kissá ókkol hoiyé de asé, cúndor laiggé añáráttu. Te aijja ekkán ibáttu bóli bicí hoilé bicí, bicí hoilé bicí mozar ekkán kissá asé. Alhamdulillah, añáráttu fúnile bicí kúci lagibó. Añára beggúne ibár kissá gán fúni saiyum. Ar óito fare añára kissú intú de asé aidiya loi faijjum. Óito fare kiyár kissá, eéñtte hoóde kiyár kaháni boni zagói. Endilla bazu kiyár górot ói zagói. Háire, eddúr lamba no gorí, añára de asé hotáre bicí lamba goillé bidiyó lamba ói zagói. Tóile añára eddúr mazé cúru gorí. Te bái, assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum. Thík asé, walaikum assalam. Tóile añára zehón ar kissá fúnibólla bicí arzu mone goré. Ji. Kintu kissá yíanor mazé, kissá baade kissú maincór e bidiyót hásil óibo de endilla, ji, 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 sistem asé. Kissá añára zehón fúnibólla arzu gorór, añí onoré hoi. Ji. Ek decór uggúa baáñcá. Há. Baáñcóttu uzir nazir kotuwal boóut dóronor manúic ókkol táke. Ji. Toi ítara uzir loiyaré baáñcá loi ek bazar diyé. Bazar giyé dé thaim yíanor mazé uggúa baáñce dhoóñr uggúa mas loiyé. Há. Mas ól loiyaré uziré hoódde, "Uzir, mas, mas ibát asé, tuáñr, añár maáti buli diyó goi, basi gori cúndori, bála gori fari toiyó. Ar tuáñr meheman teheman aibó, bála gori zuk gori hái faribá." Ehón baáñce mas ól loiyaré ehón uzire ehón mas ól loiyaré ehón bouwóre diyé. Bou mas basibar thaimor mazé asé, mas siyó maijjé mace agoijjé. Mora mas tó kene agoijjé. Baáñcor bibi hoódde mora mas kiyólla acíl. Hé. Yíanor foticót baáñcor tulu gauru. Mora mas aiccé hoódde? Mas tui loi giyé dé mora. Accá, accá. Ehón feçottu siyó maijjé mottor ki óiye? Agoijjé. Agoijjé, baáñcor bouwót aijjé dé, mace aiccé. Hé. Mora mas kiyólla aiccé, acíl, ettúr uggúa baáñc ói baade, añáre mace dekí ar aiccé dé, mace tó honó kessú ki óit fare? Honó kaib laigé. Ze honó uggúa mamela hodún maincé hotábatta hoilé acíl, hodún kúci gorí aiccé. Ar hodún maincór lói asé, acíl asé, aif ói zaibó. Te ehón mace aiccé dé yián asé, agoijjé dé yián baáñcá tó bout aif ói giyé. Te ehón e hotá roóni baro hoinnar hotá cúni diyé mon. Ehón uzir zar hoódde, uzir zar baáñcár ehón matá. Yalla, hoódde matá. Baáñcár matái. Matái tor mora mas, mace aiccé dé yiánor zuab tottú diya foribó. Ehón baáñce zuab dile kessú no, uzir zar hoódde, uzir zar, mas aiccé dé yiánor maáni tottú diya foribó, zodi no dódde tóile tor zom baiccár goddom óibo. To zedún manúic asé, egana uccí omuk somuk zedún asé, ín beggún ki gorí nim, añí haçi félai. E hotá fúni diyé mon. Ehón baáñcár uzir zar kúb sailó, talac gorí, honó mikká hotá yiánor zuab. Mora mas aiccé dé yiánor zuab. No far. Honó mikká tú no far. Ze honó bái no far. Há. Lastor mazé uzir zar hoódde 3 din furaibar thaim óiye. 1 din ki, 2 din ki, 2 din zon lon no fa. Uzir tó bicí demak ola manúic, akol boni siyas ola manúic. Beggún mori zaibó goi. Ehón bou fuaindor hálot ó mori zaibó, uggúa fua asé, fuare hoódde, fut tui lekka zan basaibálla buli dec yián sári arekkán oinno dece zagói. E hotá hoi ehón uzir zar fuare asé. Musa tusa, omuk somuk, thiañ foicá bani di. Há. Soforot nuraidi. Há. Zaite zaite hoddúr giyé, te eza boiccé bafera, beggún bamma haçi félaibo. Há. Añí basi, are mane añí basile, bamma e nuraidi gela hoile, bamma mori gele, añí Fatiha durud sórif gorí fari man. Eén hoiyóre aró nuraidi. Eén hoiyóre fuare nuraidi dibo. Accá, accá. Fua zargói. Zaite zaite baade hoddúr giyé de saidde, uggúa bura manúic lóti. Há. Manúic tó zor do, "Hakkú, tuñí hoçé zaiba?" Há. Hoódde, "Añí ekká folana zagat zaiyum de." Há. Toi, "Tuñí hoçé zaiba?" Hoódde, "Tuñí ziyán zor, añíyo zai de." Thík asé, tóile fuañijjó óiyi, aiyó. Há. Eén hoiyóre zar. Há. Zaite zaite hoddúr zaiyóre uzir fuaye hoódde, "Ó dada, ekkán ham goró na, zaga tó duror raijjó. Tuñí essát añáre bou ni, añí essát tuáñre boi." Ama. E hotá te zehón hotá hoiyé, buijjé tu matá loi uçé, mane guccá aigiyói. Toile guccá aigiyói de. Há. Tui hoiccá mane sába tui eén añáre boi faribi. Añí eggúa bura manúic. Añí toré kingóri boiccúm. Añí toré kingóri boiccúm, o. Toi, guccá guccá baade mone rakí diyé, ar honó hotá no hoór, zargói. Zaite zaite ar hoddúr giyé, ekkán zura lottáiye. Zura zehón lottáiye, te ettú ziín niki finór hoor accíl, hoorgún kúli bekot loiló. Notun ek sáit agor cántir mazé recómor hoor hoilé bicí assá moron dami hoor. Ini e zobanar mazé nái. Yéçe de dami dami hoor neladde, agor recómor lungi iín honó insanottú hon nái. Híin bicí kimoti dis. Kimoti jinis. Mane, ettú ar bicí dami ri. Dami jinis iriya. Híba de asé finiló. Há. Te ehón buijjé báfe de, yar baade agor maisó zuta ziín accíl, iya maisó zuta neilé no. Yar agor maisó zuta ziín accíl, bicí expert accíl. Híinor mazé luwarottú añçi gilé, zolurottú añçi gilé, selorottú añçi gilé yó, kintu hana ói de asé, théng nosto no óito. Mane théngor duk no faito. No faito. Ehón zuta iín fini félai. Te buijjé hoódde, añáttu ettó, eddúr bosóil de, 80-90 bosór bosói gúl goi de. Añí recómor lungi, maisó zuta fini de cóu zagar mazé de, telabú zagat uddá no fintó, í bicí fuain na. Simentor uore mani semna fala, lektóna fala, hosara bisa no gode, héndilla zagat tu fori zaito de cóu zuta. Ar ze tere fuñçor mazé de zuta iín finiló. Ar endilla hoórin oinno zagat, saf zagat fore de, toóno mondor fini de hoór. Biya cádi za de, zamair óur gór za de, bera za de, endilla ekkán hoór. Ite endilla fasa manikká finiló. Ehón buijjá, buijjá matá lora lora neki óiye. Hoódde ite doñr bekufor fúañti kené ailám a. Kúb báfer. Buijjá yé de asé báippe de ite esposto bekuf diyan. Tar buijjár dilor mazé zana óiye. Ói zai baade, itin turi, hál farai, recómor lungi musuri, bek bóriló, zuta un fusí así loi bek bóriló. Agor din neki hoór accíl, hoór iín fini, ar accíl. Zaite roid, bicí roid. Roidor mazé sáti sáti no meriló, goromor zare game zule ar duli giyé. Zaite zaite hoddúr baade uggúa asé botgas fak fai. Ehón gas tala dadare hoódde, "Dada, gorom de bicí lager, essa boiyí na." Dadattú óran óiye, bura manúic, hámaká ziraite mone hoór, boito mone hoór. Toh, ite bekuf manúic de bútore hono hotá hoito no sá diriba. Bekuf óile ki zeén teén hoó zane. Hoó zane ya. Toh uite zehón boito hoiye buijjé aró kúci óiye, boiccé. Boi mottor de tora ze begottú sáti nerai, sáti en matát diye. Matát diye de naki ete kuliyar dóijje de? Kuliyar dóijje de mane matár ottu dóri táki de. Accá, accá, accá. Kiyá zeén niki sába mane borgas sába tar gat no forban. Accá, sába tar gat no forban. Sábat boi bade sába gat no forban. Keén bekuf a? Tori buijjé hoó dise borda bekuf a ne. E duro de tuare idi. Sáti matát no loilo. No kuler. No kuler. Há. Iya da sábat boiccé sáti matát de. Há. Ita ni logo de duniya ma ar asé no hono. Hono hoó ar asé. Mor buijjá no zima bicí bekuf, or ite hoddúr bekuf de salak diyan ite ena zane. Ar maincé kissú to hotá hoiyún de, uguttu bekuf salak ar neilaibo. Neilaibo. Añí onorare hoiyí fano. Kissú kissá mazé elóm goli boi táke. Accá, accá, accá. Toi to e hotá roni baro, roni baro. Roni hotá cuni diya mon, buijjár hotá cuni diya mon. Buijjá mone mone babi sinta gori, añí bekuf ókkol fúañti kené ailám, honokkán zodi beci kom óiye hoile bekuf pe dare félai daibo, holla buli bout bafir. Bafir. Mo no daibo, no daibo. Bekuf ba bekuf no, salak. Salak. Ende bekuf dila soler de. Há. Yar baade, buijjé hoódde, nati, eçe sába mazé kella giya fino, tor dada, tuáñr to ekká hotá. Gorom bicí lager de no ni? Há. Sáti didi. Gorom lager buli to gorom to sáti no doro, sáti sába táke sáti doro. Sába táke doro. Buijjé hoódde, giya, i bego, maicá giya uzur fua hoódde, no, añí eçe dori di. Há. Tor dada, esa dirilam ari lagi. Za. Za, zaite hoddúr giye, hoódde, dada, añáttu fani tar lagi. Há. Añáttu fani tar lagi. Añí fani háiyum. Hoódde nati, bicí gom fura, gom di. Ibattú sára duniyar maincé asé fani há di há. Toi ibattú de fani há. Fani fura bicí cúndor fani. Bóle, dada, tuñí kiyó nai, kiyó zai, fani há bóle, gizari de fura sairó kul fak di. Ki goijjé? Di sairó kul tun fak di. Fak di baade fani hái giyé. Toi buijjé, sai de ki ba? Hoódde, "Eén cúndoijja fani ail. Sogor fanir moton fani." Endilla disar fani de asé, inde asé duniyate, aha. Itigala fani bana háilo. Toi. Uzuror fua fani na há. Na há, na há, egi. Toi dadare, dada hoódde, "Nati fani hái, fani gom lage na?" Hoódde, "Dada na há, kiyá?" Hoódde, "Foriba gom no." Ki hoór ki duraite, ettór bekuf, eén cúndoijja fani na hái re, ite fani bul fani. Ore bul fani gom dekér de niki? Gom fani, saf fani, dada na hái re, bul fani gom dekér de niki? Há. Toi, yián to, yar baade, amar to, za cúru. Há. Zaite zaite buijjé gañr duar zare, zaibar thaime thaime óiye, belo golibar thaime. Há. Duror foto. Toi buijjá hoódde, hoódde dada, ere sáde buijjár nati keén goijjé, muúntu kuijja asé, buijjá aitté zehón ekká deri óiye bazarottú na. Kuijjattu buri nadi kher aní gorure kher de. Há. Ei uzuror fua kiyál goijjé. Há. Dadare hoódde, dada, ó kuijja ibá hábaiya na hábaiya? Ki hoiyé dé? Kuijja ibá hábaiya na? Hábaiya na hábaiya, ibá kuijja ibá háiya na háiya? Há. Hotá diya hoibo. Há. Argan? Argan? Háliya. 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 Argan? Háliya.